Para ke sante kapatero ga. Gumna ke ge, am narkun bele. Gore tu guen sanda kapas kalau guen sanda bis kelabra. Am do narkun bele hari we, hari nunggu bere ya. Bere presiden di kampung yang sada ba sada sudara. Cara rino mana rino narkun gele mana argue nang kotong ke. Perkele gantan santek ada apa salah? Di pegele go nang koina ke ke gar. Gai, gai, gai. Kete mere, Nasruli, gete artisi Acehi. Gere pele sendere rambuti, gete modeli Papuari. Ari, gai, Acehi. Oh. Bere. Bere.